Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm Seven Devotional Daily. Apơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kư̆m đei lăm tơdrong arih, lu bơ̆n đei krao khan kơ buăl juăt oei đei tơdrong jĭ, mă lei ưh kơ đei 'net 'net biơ̆. Dah kư̆m đei lu bơ̆n chang gô tơdrong jang plơ̆ng, mă lei ưh kơ đei truh ƀôh nhen thoi tang lê̆. Tơdrong anat jơ̆ tơdrong anat đĕch. Lăm kơplah tơdrong arih thoi noh, lu bơ̆n ngăl ƀônh kơ bơ̆l hăl păng ngil ngŭl kơ tơdrong mơsêh mơyang Kră Yang. Mă lei hăm trŏ kơ đon lui đei đơ̆ng tơdrong mơsêh truh ưh? Dah lu bơ̆n oei dan đon lui kơ Kră Yang mă kơplah ưh kơ đei ƀôh tơdrong dŏng pơklaih? Năr 'nâu, năr mă 25 khei 4, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Tom Toya, kơ̆l ƀai: Jơhngơ̆m lui gơnang kơ Kră Yang. Sơnăm 1996, inh arih minh hơdrô̆ tơ anih hnam tơ pơlei Colorado, Hoa Kỳ. Inh pôk anih arih tơ âu hăm buăl anăn sư Paul, wă pơhrăm tơ hnam trưng nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Lăm minh pơgê, tŏ pơchrang tơ lăm hnam anih 'măn ăn kơ tơmoi. Na kơplah lăng tơ gah 'nguaih, inh ƀôh lu hơ'lơ̆p oei hơnul pơchơt kơplah tŏ pơyan phang. Lăm lu hơ'lơ̆p noh đei Fadre, minh 'nu hơ'lơ̆p drŏ kăn, dang kơ 12 sơnăm, arih tơ anih kơpal lăm anih hnam lu nhôn. Sư dơ̆ng tơrơ̆ng minh ƀôt, kul tăng đei pơ̆n che wă kơ jơ̆ng tơpăt. Kơplah lăng ƀôh oh noh, lăm jơhngơ̆m inh đei tơdrong pơdrŭt năm krao khan kơ oh noh. Inh lui ngeh kơ Ƀok Kei-Dei gô pơklaih, mă lei lăm jơhngơ̆m inh ưh kơ pơ̆n. Inh krê kơ tơdah hơ'lơ̆p noh ưh kơ đei pơklaih na gô thoi yơ. Dah inh oei hlôh glăi kơ 'maih wă đơ̆ng Kră Yang ưh? Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong tơchĕng noh, inh rơih iŏk chu kiơ̆ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông anhăk năm krao khan kơ oh noh păng pơjao kơ Kră Yang. Inh jur tơ anih hnam tơ gah ala, lĕch tơ 'nguaih păng năm jê̆ lu khul hơ'lơ̆p noh. Inh jet lu iĕm hăm wă krao khan hơdai ăn kơ Fadre ưh? Adrol kơ krao khan, inh pơma hăm lu hơ'lơ̆p noh thoi âu: Yang Yêsu jơ̆ Tơ'ngla dŏng pơklaih ăn kơ bơngai jĭ jăn. Sư 'mêm mơnat păng mơ̆ng nơ̆r krao khan lu bơ̆n. Lu sư hiôk chơt, drơ̆ng krao khan kơ Fadre. Fadre pơma: Brei inh đei tơglĕch kul tăng, 'nhŏng krao khan kơ oh hăm gơh ưh? Inh tep măt, pơ'lơ̆ng dan ti tơ kul tăng sư na krao khan. Apinh Kră Yang hơtŭt pel Fadre păng pơklaih oh 'nâu kiơ̆ kơ thoi Kră Yang lăp đon. Đơ̆ng rŏng kơ noh, inh apinh sư mơn kơ thoi yơ bơih? Fadre pơma khan sư oei jĭ. Lu nhôn huay kơ bơ̆l hăl, pơlung lu sư krao khan gơnang kơ Kră Yang păng krao khan pă minh 'măng dơ̆ng. Đơ̆ng rŏng kơ noh, Fadre pơlong iung dơ̆ng lăng, yak năm pơ'lơ̆ng na pơpơ̆ akâu lơ hloh truh tơ pơplŏng hơdar. Sư mơn kơ kul tăng sư pă đei jĭ bơih. Inh mơn đei jơhngơ̆m hiôk chơt păng hăm khul hơ'lơ̆p, inh bơnê kơ Kră Yang yua kơ sư mơ̆ng nơ̆r krao khan păng pơwei Fadre. Đơ̆ng đei tơdrong thoi noh tơ'blŏk kơ inh rim 'nu bơngai lui kư̆m gơh krao khan kơ bơngai nai. 'Bok Kei-Dei oei bơ̆ jang hrei âu, mă lei Sư bơ̆ jang kiơ̆ kơ Sư. Kư̆m đei tơdrong pơklaih truh hloi, kư̆m đei 'net 'net, păng kư̆m đei Kră Yang yua 'bok thây pơgang ming hơmet tơgŭm lu bơ̆n klaih prah hiôk. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih: Bơ̆n 'bôh bơngai bu mă 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, bơngai noh 'Bok Kei-Dei rơih iŏk lui kơ Sư, lu bơngai thoi noh bơih mă sư tơ'bơ̆p tơdrong kiơ, bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư hiôk ngăl. Rôm chăl 8 trong 28. Kư̆m đei lu bơ̆n krao khan păng 'bôh đei tơl tơwih hloi, mă kư̆m đei lu bơ̆n krao khan apinh đunh bơih mă ưh kơ đei 'bôh tơplih. Lăm kơplah thoi noh, tơdrong tơ'bôh đơ̆ng lu bơ̆n gô thoi yơ? Lu bơ̆n gô ngĭl ngŭl kơ tơdrong mơsêh mơyang Kră Yang dah oei lui gơnang kơ Sư? Nơ̆r Kră Yang lăm Rôm chăl 8 trong 28 pơma thoi âu: 'Bok Kei-Dei pơgơ̆r, na dôm lu tơdrong arih đei Kră Yang yua kơ wă pơyua ăn kơ đe bu 'mêm kơ Sư. Tơdrong pơklaih phŏ kơnh ưh kơ thoi lu bơ̆n chang gô, na tơdrong noh ưh kơ sĭ khan Kră Yang ưh kơ bơ̆ jang. Kră Yang đei tơdrong tơdă tih hloh, păng ling lang đei tơdrong 'lơ̆ng ăn kơ lu bơ̆n. Đon lui lu bơ̆n đei hơjăm đơ̆ng tơdrong pơlong lăng. Đon lui jơ̆ lui ngeh kơ dôm lu tơdrong ưh kơ 'bôh hăm măt. Yua kơ thoi noh, đon lui ưh kơ sĭ tơ'bôh kơplah tơdrong đei tơdrong mơsêh, mă đei tơ'bôh rơđah hloh, mă kơplah ưh kơ đei tơdrong mơsêh lik. Mă khan Kră Yang đei pơklaih dah ưh, lu bơ̆n oei lui gơnang păng yak năm hăm Sư. Nhen thoi 'bok Agostino đei pơma khan: Đon lui jơ̆ lui kơ dôm tơdrong bơ̆n ưh kơ 'bôh, na tơmam apah kơ đon lui noh 'bôh dôm lu tơdrong kiơ lu bơ̆n lui ngeh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ dôm lu tơdrong Ih pŭ iŏk tơdrong jĭ jăn na kon gơh klaih đơ̆ng tơdrong jĭ. Kon lui ngeh, Ih jơ̆ Tơ'ngla oei pơklaih kon. Ưh kơ tơdrong jĭ jăn sĕch akar đĕch, mă pơklaih rơka lăm jơhngơ̆m. Apinh yua kon jơ̆ jing bơngai krao khan tơgŭm, wă kơ kon gơh tŭk tơiung păng krao khan ăn kơ đe bu oei tơ'bơ̆p tơdrong truh jŭm dăr kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, kơplah mơn băt kơ tơdrong mơsêh Kră Yang oei bơ̆ jang hrei âu, rim 'nu lu bơ̆n đei krao wơ̆n wă kơ đĭ jơhngơ̆m lui gơnang kơ tơdrong mơsêh Kră Yang. Apinh Kră Yang tơ'bôh tơdrong mơsêh ăn kơ đe bu oei tơ'bơ̆p tơdrong anat anot dah oei arih lăm măng mu. Athei krao khan hăm jơhngơ̆m đon lui gơnang, na mơn băt kơ tơdrong pơgơ̆r Kră Yang. Mă khan Sư tơl kiơ̆ kơ tơdrong chang gô dah ưh, lu bơ̆n oei lui kơjăp kơ Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla 'mêm mơnat, tơpăt păng 'lơ̆ng rơgoh, Tơ'ngla ling lang băt kơ tơdrong 'lơ̆ng hloh ăn kơ đe bu 'mêm kơ Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă pă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hơla 'bai chih, tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.